Yendrua iada'a. Tafondrondrongo acara Hadia Duria. Ya'ami ira talifusö fefu, gofu hezo so nasa ya'ami ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na, fao ita ba acara ni'omasi'öda andre, da'ö ba acara Hadia Duria. Tatu manö sa'ae fanötönama khöra talifusöda fefu, alhadia si tobali abula dödöda, sehat-sehat manö ita. Ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na, ya'odo Yosi, si fao awömi irugi dania ba zi aetu, ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Ma'owai manö fefu ndra talifusöda samondrongo ya'ita, ba siaran langsung da, ba YouTube RRI Gunungsitoli, si manö göi ndra banuada samondrongo ya'ita ba radio, ba RRI Digital, ba siaran langsung Facebook Pro 1 RRI Gunungsitoli. Ena'ö fanötönama fa sehat-sehat manö fefu ndra talifusöda, lö hadia ia si tobali abula dödöda, ba da'ö fao ita ba acara ni'omasi'öda andre, si manö si to'ölö talifusö, böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola, mendrua manö sa'ae talifusö, mitelefoni ita ba numero 08112520962. Sakalita ba numero 08112520962. Ba da'ö matema huhuo ndra talifusöda, sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre. La, tamane tatema telefon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, halo. Ya'ahowu, talifusöda, duriada. Turia si sökhi manö. Turia si sökhi manö, ta'andrö saohagölö, heza moroi da'a? Moroi ba Mandrehe Utara. Mandrehe Utara, haniha takaoni? Sano. Sano, lau ba talifusö Sano, haiwa ba da'ö talifusö. Amaedola. Imane talibogö, talibogö da, lö fagölögölö ba oya göda. Ya'ia hö. Ijai banyo bakha dödöda, ijai ma'e guli höröda ba wamagi-magi awöda. Ya'ia. Eluahania da'e lö ka. Niha sareu andre, no arörö manö ia ba wamagi-magi khö nawönia. Na. Erege mane uli hörönia andre dania ba gabu mane ba wamagi-magi si mane okhöta nawönia. Ole nawönia. Ya'ia. Uli zi mane ba wege luahania ka. Lau. Ba na tola ufa'ema wangowai gumai fumena. Tola talifusö khö sia ya'andrö. Oh, ba khö nina Cidi ba Nias Barat. Ba ai lö oya ba sai khögu ka, fefu da awawö da ba da zinö khö andre ba u'owai manö ira. Lau. Ya'ahowu, ya'ahowu. Lau, wale saohagölö, ya'ahowu. Saohagölö. Ya'ahowu, talifusö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tamane, tabe'e na sa ginötö khö ndra talifusöda, sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre. Halo, ya'ahowu. Halo? Iya, no awai aetu da'ö mege talifusö. Nah, tatu manö sa'ae khöra banuada ya, sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre, si no tawa'ö, böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola, ba tabe'e göi geluahania talifusö. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak Yosi. Ya'ahowu, talifusö. Hewisa duriada? Eda e turia moteu molökhö. Moteu göi ba molökhö. Ba molökhö göi. Lau, ga, talifusöda pendeta da'a ba, ba tamando'a. Iya, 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 iya. Lau, bale Pak Pendeta, haiwa Pak Pendeta. Amaedola ua, Kak Yosi, lö. Yö sara hauhau mane sörömi. Ajaisa jolotu ba iolotu fefu. Ya'ia hö. Angeluahania da'ö, Kak Yosi. Sara manö idanö andre no hauhau. Ba so manö dania zolotu ha zaisa ba olotu fefu. Ya'ia. Eluahania ba talifusöda. Ba wahuwusa. No adölö dödöda wahuwusa khö nawöda. Ya'ia hö. Ba no adölö dödöda ta ohauhau dödöda. Ba so manö cokömi-kömi ba, yokömi cohauhau no mege. Ya'ia. Tobali lö sökhi, zi sökhi no mege sa. Ada puru, afa ma itu si tersinggung andre ba, no tobali uka-uka ba kota lua, banuasa. Iya, iya. Tapi uleh si mane ya no meke kamaedola Kak Sano no meke. Mo adölö dödönia ba wala lu bani asari no meke, bai, imane iki buah puakai mo andre, ba dewa andre, bai ciboto. Ya'ia hö. Ba tataku kita na punya misalnya berafe ya. Jadi ada yang mau hau-hau ya, mau ulang ke apa. Si mane keluahania. Lau. Kak Yosi. Karena apa sebenarnya bala felo hai rawa apa ta. Lau. Tola ufa'ema wangowaigu, ba. Na wa tebai ya Jose sela faeze yandre. Si oföna ua bale u'owai kaka Yosi si ba RRI. Tapi mandre sawa gele mana ua ba boloko mana duduk ke mana RRI ke bedu mana mali madre. Ke mana suluk ke mau. Lau bale, de masalah da. Iya, ba u'owai kada Sano no mege moroi ba Mandrehe Utara. Akada Ina Cindri ba Nias Barat. Lau. Ba kada siake ba Ciboka, böi olifu ita ta'owa'owai manö ia. Lau. Ina na terara ratu dunia ba Ciboka. Lau. Ba kada sa ba Zawe, Ama Grace ba Lotu, Ama Onobe, Ina Tini. Lau. Ba Ama Berkat ba Botomuzöi. Ba kada Ama Ina Peni ba Lohagi de bui tau doli suku da'ö. Ya, iya. Ba Ama Farda, Ina Kisa, Belindra, Ka Salvador, Ka Sudi ba Solika. Ba kada Ama Ori ba Bernardo, ba Ina Erwin ba Erikotu. Ba fefu manö ka wawöda si no fao-fao khöda, wu'i. Ya, ya. Kada Ama Ori ba Bernardo ba. Ina bita fariri ba ere-ere ite yawa. Sindruhu, Pak Pendeta. Ina tola oha-oha dödöda ba, tenda ke ba, ina ke sona abu kada kayo sia ba ere-ere ina pahoho ita khömi. Sindruhu da'ö. Ele ila fotoda ya suarada tebai fotodrom. Ya, iya. Masih sumane woi, ke iso ba Gunungsitoli andre. Ira Bapak Pendeta Sobaili, ira Ma Ellen. Ba fefu sumane woi mau ba ira lalu ke beli sira be manga. Ya, iya, Pak Pendeta. Yahowu. Yahowu, Pak Pendeta, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatohugö nasa mane ma'uhon ra talifusöda. Halo, yahowu. Yahowu, Ka. Ya'ahowu, talifusö, hania takaoni? Ina Wirna dana, Ka. Talifusöda Ina Wirna moroi? Ba desa Ono Bongi. Ono, desa Bongi. Ono Bongi. Desa Ono, Hili Godu, desa Ono Bongi, Kecamatan Hiliserangkai. Oh, Hiliserangkai. Lau ba, talifusö Ina Wina. Hai wa ba da ga maedolada moroi seraya. Imane-mane wo, Ka, lö dozi salawa, lö dozi ere, Ya, ya. Nyame'e ba nono barunia ga si habai si no mate. Sindruhu. Eluahania da'ö no, Ka. Lö dozi niha ihalö manö zi tenga khönia, ha khönia da'ö nihalönia ya'i. Ya, iya. Hulö si mane da'ö geluahania wö, Ka. Lau. Oh, tulau pae ma wangu waigu. Ha na wa tebai andra, ha khösia'i. Kaka ua, saohagölö no angka telefonku. Saohagölö, talifusö, saohagölö da'ö. Ba so Bapak Pendeta no mege ya'ugö manö, Pak Pendeta e. Ba gani ba Wanoro göi ba gagu kawata. Lau. Ba so ra talifusögu sae si so, si toröi ba Lewa-lewa. Lau. Yawu manö zi mau hulö si mane da'ö wö, Ka. Lau ba le, ta'andrö saohagölö, yahowu. Ya, tolo wado lagu mena, Ka. Ai, na lö hadis, no tahanai göi manö lagu mege ba da, talifusö. Lau, yahowu, Ka. Ya'ahowu, saohagölö. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda ba acara ni'omasi'öda andre, si fao khöda göi ba talifusö, tola mifa'ema göi nösi dödömi ba zi ma'ökhö andre. So ba da talifusöda, Moms Grace, ya'ahowu, ya'andrö nomor acara ni'omasi'öda andre. Ya'ia da'ö no tabe'e ba numero 08112520962. Ya'ia da'ö, talifusö, nomoroda. Restu LG, ya'ahowu, Ka, ya'ahowu, Faliwa göi, ya'ahowu. Ba mindro manö sa'ae ndra talifusöda sato samondrongo ya'ita ba siaran langsung, tau ba imane ira Bang Halawa, ya'ahowu. Lau, tadi ma telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Ka. Ya'ahowu, talifusöda, duriada? Duria sesemania ba kabar me Mosino. Oh, Mosino. Mosino sa ba da, talifusö, ta'andrö saohagölö otarai menewi wa tola ökelini khöda maifu. Amaedola, Ka, le. Ya, ya. Hai he sota ezo moroi ita wa talifusö? Moroi ba Ilorahua. Orahua. Hania takaoni döida? Ka Dalan. Ha? Ka Dalan. Ga Dalan. Lau, hai wa'ö. Imane-mane ka madola cacua wö, Ka. Hulö canunu manu, o cara fa'ako hua. Ya, iya ho. Elohania kalö, na toröi ita ba lingkungan si baga, betul pengaruh ku ita ba si baga. Ya, ya. Ba na toröi ita ki ba lingkungan si lö baga, ba tetiru ki khöda lagu si lö baga. Ya, iya ho. Ba ulö si manö gelohani lagu wökae. Lau bale, ta'andrö saohagölö. Tola ufa'ema wangowaigu. Hana wa tebai, talifusö, khö sia ya'andrö. Bersama wa'ö kaka soal kali menoangkat teleponku. Saohagölö khigu, saohagölö da'ö. Ina Kifan, Ama Pardan. Lau. Kani Bapa Wadoro, Nenek Pistu Balabalo. Ya. Ba fefu mane ira sa'ae. Lau. Di Bapa ba RRI. Ulö si manö wökae. Lau bale, ta'andrö saohagölö, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu mana tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda, tatema nasa telepon. Halo, ya'ahowu. Ya. Ya'ahowu, talifusöda, heza moroi da? Moroi ba Huruna. Moroi ba Huruna, dalifusöda? Ama Nofi. Ama Nofi moroi ba Huruna. Lau, na tola talifusöda Ama Nofi, ide-ide li radionia ma ba speaker. Feedback ba da'a khöda. Lau, awena hono dödöda, hai wa'ö. Oh, amaedola ba? Ya, iya. Oh, sanu manö, boy. Ya, börö abu ula gamaedola, börö no bukan bahasa nanti. Ala so kita maedola be lembaga weh. Lau, hai wa'ö. Dega asal kapala ba me saote rumah lala tapi si lahala. Ala ilmani awal dan beliau tahu orang masih lah, kita mesti dulu, nah, tu, ilmani. Karena tu lah, karena tu lah. Hana wa tebai, tola. Saohagölö mangkat teleponku. Saohagölö, talifusö, saohagölö. Ba, selalu, saya mau ngomong baik. Hana wa tebai, tola, hai khö sia andre. Sebab kalau sudah datang dia, saya mau menghias ini, sebab apalagi mana bapak saya sesat dari Lau. Ini pun enak. Pak, itulah pada laku. So zinunö si no tanö ge ba dame ge, Pa. Oh, pala. Ma uang ada sama sebab kan baru ada di sini lah, aku. Lau. Apa ada? Lau bale, saohagölö. Ya'ahowu. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, Yusuf, hulö göi ya'ahowu, talifusöda Yusuf Yarwarubu, he sa duriada Almahia göi. Na sehat-sehat manö ndra talifusöda sedena fao ba acara ni'omasi'öda andre. Lau, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kaka. Ya'ahowu, talifusöda. Hai sa duriada? Turia si baga-baga manö wöka, agak mendung ma'ifu. Agak mendung, lau bale ta'andrö manö saohagölö, tanö gi be khöda lö khö otarai menewi. Ya iya wöka, tapi na ba khöma ba da menewi moteu ba si matonga hari. Lau bale, ifalali-lali wö. Ya iya wöka. Lau, hai wa'ö. Imane-mane wa gamaedola zatua wökae. Lau. Imane böi ba dudu ba wea suha. Sindruhu, talifusö. Elohania kalö, tufu hadida ia gange tula da babi talö manö ba wa'au sutange lagi wana baga ba nalö. Ya, iya ho. Ah, ulö si manö da'ö geluahania wökhai. Lau bale, ta'andrö saohagölö. Ba tola ufa'ema wangowaigu sa'ae bakha. Hana wa tebai, tola, hai solu malö de wangowai da'a. Ai, oya ma'ifu, bokai öfa kabupaten. Böi abölö oya, bale rai ma'ifu ginötö. Ufakimanö ba sa'ae ginötö kai. Böi, böi, be khöra ma'ifu, afökhö dödö dania lasofu-sofu manö. Bala ba ka ba sofu no, ba le khö kakö wa sogölö no angkat teleponku. Saohagölö talifusö, saohagölö da'ö. Ba eföda'ö ba, ya sanu tötöi zi öfa kabupaten ba, ketu manö bu wowai manö öfa kabupaten, Kabupaten Nias Selatan, Nias Utara, Nias Barat, ba Kabupaten Nias. Lao ruzuga manö mege no ba zafuria. Lao ruzuga bo kabar na ku tidira dania ba fada doi rahö. Aina, so dania zila hadia tefakamata yane ba lawahana. Lamane-mane ni ahana tötöi dinia bala tötöi di gusa. Aina fa balö saba. Ada ya iura-ura hugu ba kabupaten be ya ikai. Lau, lau, ta'andrö saohagölö talifusö. So terkhususnya bale ka khöda mama göi ba uwe manera ba juma khöda a. Lau. Ah, hawi ada bokai, tapi khöra ginötö mame ira dani na lö boira. Ide-ide dödöra böi talifusö. Ba ada bokai, Lau. Bokai. Saohagölö ki gue. Saohagölö. Hobu. Sanögi so zura dalifusöda Ama Baza, gulö da haiwa dalifusöda Ama Baza andre. Imanege ba da'e ya hobu ka Yosi hadia duria, turia si sökhi imane gamaedolagu. Na ha sara dödö, na ha sambua li, ta'olikhe gawöni, ta'olae guli nasi elohania, na so ba hasaradödö, ba aoha na so gohitö dödöda awai kae, lau bale saohagölö, dalifusöda Ama Baza da'a. Tatohugö na sahalö ya hobu? Ya, hobu kala Ya, ahobu, no tohare le. No, ya. Eza duriada, mute badang Rosraya ba? Ai, mulö ke badaga. Mulö ke bala, ubale talifusö. Ya, ya, gue suama. Talifusöda gai de da, Erik. Gai de. Lau ba Erik, sai wa'ö. Imane ka maedolagu la. Na atö sökhi wanou'ö sökhi wame'e. Ya, ya. Lö oya zi ugu zi rete-rete. Sindruhu talifusö. Na lö sökhi wanou'ö, na lö sökhi wame'e. Lö oya zi ugu zi rete-rete. Ya, ya. Jadi tamane boda galawe. Lau. Oi sökhi manö hewisa ia niwa'ö-wa'ö andre ba tatu. Oi so khomuso dödö niha fefu. Ya, iya ho. Ana lö galawe ba tamane eda habis saja. Lau. Da'ö iya we galawe jelohania. Lau bale ta'andrö saohagölö. Oke. Pangowaigu ga tola lö mata sabua dubua ya'i. Tola, tola, tola. Böi ya gabölö ke si'ai. Ila bölö ke galawe lö. Böi, böi. Röi khöra ösa, Erik. Lari khöra lö. Ah, ide-ide döra dania. Ya, ya, da'ö galawe. Sökhi manö samugu da'ö galawe, atulö da'ö. Ya, iya, ho. Ta'ombai ira ua galawe. Lau. Ira gada sawa bale, si fofo na da harus da'ö galawe. Ya, iya, ho. Ba ga agula bege, lö olifu rosa da'ö. Böi olifu ga da'ö doe. Lö, so. Lö fa'asökhi dania gafuriata, lau. Ada, ya, böi gala, bapak ya kumana lagi ga agula bege. Lö sada, lau tohugö khöda. No fa na pada fadita mi göi gala. No, awai na pada fadita, no awai sae. Oh, no awai, bera mene buka radiogu kan. Ai fahönö ba ira talifusö datang be Mama Gifan ba. Ira gasani ya, gasani ba. Jumlah mau ira tu kalau belo. Iya, iya. Ira talifusöda Delinda, Marta Lauli, hewa'ae lö si fao ya galawe. So manö sa dania ginötö wurasole. So manö da'ö galawe. So manö. Satu persatu mangawuli dania da'ö. Sama lö mangandrö ita. Ya, boleh ke mangandrö. Lau. Ba talifusöda ba pama baca. Ai, no tohare sa talifusöda ba ha manö ba siaran Facebook manö fao ya wa. Ipantau-pantau manö wa. Ba boboni lala halo ba galawe. Ya, iya. So göi zamaigi ba siaran langsung, ba so göi zi fao. Ena'o ya warna. Ai, ha si mane da ba Zafria ada ba talifusö. Lau. Ma ira fe pusai ba galawe, börö no arada lawa jure ba muponi. Ya, iya, sa, he. Lawa dödöra dania hana si mane da'ö. Lau galawe, saohagölö ba ginötö. Lau bale saohagölö. Oke, ya'ahowu galawe. Ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö so nasa ba da dalifusöda Bang Odorix Jebua. Lau talifusöda Odorix Jebua ge da'a, hai wa ya'ahowu zitalulö kaka bi olifu manga. Lau bale, ufa'ema ge ba ngowaigu khö mamagu, faoma khö kaka, Ama Ara, saohagölö menö ba so zuragu ka. Lau bale khögu, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Na tatohugö nasa ba nomor telefon ndra banuada. Halo, ya'ahowu. Halo. Ya'ahowu talifusö. Ya'ahowu ka. Ya'ahowu, hezo moroi da'a? Ina Cindri da ka moro ba Nias Barat. Nias Barat, Ina? Ina Cindri moro ba Ina Cindri. Lau ba Ina Cindri. Sa duriada moro sto ba da'ö ba. Duria si sökhi manö ka. Duria si sökhi. Lau, no mo ba duria gai lö'ö? Lö'ö nasa ka. Lau, walingaga no fao manö ira da'ö, lö'ö. Lö'ö nasa. Lau. Amaedola ka lö. Hai wa talifusö. Imane-mane ba gamaedola zatua ka. Nifofanö-fanö ba wilalu, nihundra-hundra da'io, ba ihundra-hundra ahe. Lau, geluahania? Eluahania da'ö ka lö. Na si sökhi nilau zatua ka ba igo'ogo'ö iraono. Ya, iya. Ba na si lö sökhi nilau-lau zatua göi ka ba ihundra-hundra ono moro furi. Ya, iya. Ahulö zi mane da'ö geluahania wö ka. Ba ufa'ema wangowaigu ka. Ba si oföna ua ba lewada saohagölö khö kaka me ifezawa telefongu. Lau, saohagölö talifusö, saohagölö. Ba so ba papodre tano megene moro ba tamando'a. Ba Mama Ina Wirna, Mama Gifan, Lau. Kaka Sudi, Abang Eri, Ya. Papa Fardan. Lau. Ba, so na si dadelida moro ba Zihare'ö. Iya, iya, lö na satu hari na kita tahu. Ba, lö sa zara-zara ba ika, lö zara-zara bera bo, ba imano ira ba zi talu lo andre he. Iya, abölö sökhi na lasamuzaigö. Iya, iya, Kak. Awai ka, ya'aho. Lau bale saohagölö. Ya'aho, Ya'ahowu talifusöda Ina Cindri da'a, moroi ba Nias Barat göi da'a moro si tou. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda, so göi ba da'a Deon Harefa, ya'ahowu sitalulö ka, da'a moroi khö Ama Deon Harefa, moroi ba Madula, sasambua gamaedola zatua föna imane, Fatuwu haga luo ba zabösi, afökhö gimö-gimö na tetuli. Eluahania, na so kesalahan niha, na lafatika khönia, ba ihita ba hulunia. Somasi ia, na so kesalahania, böi mukata'ö khönia. Lau. Ya, ia manö khönia. Böi tabe ba khönia talifusö. Saohagölö, futa khöda lagu sambua judul Sebua Gambauho mege no na. Baga si'ai fagöna ia ba gamaedolamö talifusö zinunö ni'andrömö. Sebua Gambauho. Nah, tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda na sa sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre. Ba ta'owai göi ndra banuada, amaedola zatua, ketua. Sindruhu Agus Wiriaman göi Zaluhu, Krisnawati Zebua ya'ahowu manö, Bunga Gea, Lisna. Lau, tatema telefon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu talifusö, hezo moroi da? Sani, moroi ba Zomölö-mölö. Oh, Sani, moroi ba Zomölö-mölö. Hesa duriada, Sani? Duriada si wökhö molökhö. Oh, lau, molökhö ba da'ö Seraya, ba lau, ba talifusö tanö saohagölö haiwa'ö. Mane gami lagu kan, no? Mitahalö horo nasi ba batu, tabe horo mao ya'o ba hulawa. Ya, iya ho. Eluahania da'ö, karena so mena zi fasala menalo. Tapi horo danö bö'ö, lebih teforgio danö bö'ö da'ö. Sindruhu talifusö. Na ada zi fasala mena satua, ba bita forgio dong, na musko ba'ö. Ya, iya. Ba hulö zi mendago geluahania, bu kayo. Lau bale ta'andrö saohagölö. Fa'ema wangowai ke kae? Ha, na ba tebai ha ke saya andrö lafa'ema. Obai ke kayo sa bale. Saohagölö talifusö, saohagölö da'ö. Esa da'ö so Bang Erik megeno andrö. Mana kae rolo fuda na fuhunia da'ö. Terara dödöda. Iya, iseki kita berbara. Lau. Obai Papa Bereta. So göi Kaka Delindra, ya'ahowu mana kaka? Lau. Awö mana nge sibayagu göi ba Zomölö-mölö, sibayagu. Malida, Kantisa. Ya'ahowu bayai? Ba so tategu ba lebe guru kete ngayai, kete ngayanu. Ya'ahowu mana jemele kete. Lau. Ba kefu mana kaka tau be nono ira. Lau. Oke, ya'ahowu, e. Lau, bale saohagölö, e? Ya'ahowu. Ya'ahowu. Hina fa ba acara ni'omasi'öda andre. Iya, tatohugö nasa so Dita, göi Nazara. Hesa duriada, Dita? Ena'ö sehat-sehat manö, Boiman Hulu göi. Ya'ahowu manö, Boiman. Ena'ö sehat-sehat manö ndra talifusöda, Kak Rairin. Hesa duriada ba zi talulu ba zi ma'ökhö iada'a. Ena'ö sehat-sehat manö göi ndra talifusöda sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre. Ba lö masalah talifusö, mitelefon manö ita, e. Tabe'e ginötö khö ndra talifusöda ba wotelefon ya'ita. Ba acara hadia duria khöda ba zi talulu ba zi ma'ökhö iada'a so göi Erlase. Ya'ahowu Ka, ya'ahowu talifusö, ifa'ema göi wangowainia khö ndra satua, si so mbanua, ba mo'awö, moroi khö Riang, moroi ba Jakarta. Ya'ahowu talifusöda Riang, si so ba Jakarta. Ena'ö sehat-sehat manö ndra talifusöda si so ba da'ö sisa, e. Nah, tatohugö nasa talifusö, so göi ba da'a ndra talifusöda Angandröwa, ya'ahowu Ka, ya'ahowu, semangat ba udara, lau bale Angandröwa. Arni Laia göi ya'ahowu, zi talulu Ka Ios ya'ahowu, fa'ema wangowaigu khö mamagu ba Zomölö-mölö, Mama Talu Ina Jupi, Kaka Sani, Kake Lida Laia, Mama Sa'a Ina Wita, Bapa Pendeta Bata Mando'a, Abang Eri Gea, ma'owai göi Abang Ian, Abang Herman, si so yefo ba Pekanbaru. Tetap semangat ya, Bang. Ma'owai göi zi fao ba RRI Pro 1 andre, lau bale saohagölö. Nah, hitete nasa so Pacik Muda, ya'ahowu Ka, salam dari So'e Bali. Ma'owai Bapa Talu Ama Leta Bahuno. Ya'andrö göi sambua zinunö, Röi Ma'ifu Dödömö. Sinunö andre ni'andrö ha ma'ifu manö, Röi Ma'ifu Dödömö, talifusö, lau. Tatohugö nasa, halo ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusö, hadia duriada? Duria si baga-baga, molökhö. Molökhö, ta'andrö saohagölö talifusö, otufo nukhoda. Ba otuko göi tola mamasi niha. Tola mamasi talifusö, lö alimagö natö nibasida, tola te'okhoi, lau. Ya, iya, da. Ah, niha takaoni da'a? Da'a Ina Fitri, moroi ba Luahagi da sebua. Oh, Ina Fitri, la, heisa, so ba ke sawuyu moroi siraya ba da'ö sa. Ba hino bulu kui fake ba da'a bu na talifusö. So, ina ba da'a bu na so bulu kui Ama Eka. Isa'ema ba ngowainia Ama Eka, yo wai da'u göi wa. Oh, wai ya talifusö, saohagölö. Lau haiwa'ö. Bai mane-mane ba gamaedola zatua wo talifusö. Mana na zalawa, mana na gere, fakaole lina humede. Lau. Eluahania bo da'ö talifusö, ke fumano ita andre ba, lumano satulö bo ita andre tu ba gulidanö da'a. Lö satulö samösa talifusö. Aduh, wa'ö, ba andre na da'ö na humede na bo da'a, ba böi ta'oso satulö ita. Ya, iya. Ba hulö zimanö geluahania bo talifusö. Lau. Ba tola ma ese ka sahe lo. Tola le ana wate ba ya'andrö. Ba si sosoi na wa bale ba ma'owai wa kaka wa ba zimane falawa lua andre. Sawa dole mana mena ufazawa wa telefon ma ya kako mana rau gowosa. Lö, o talifusö na akau ta ba halöwöda. Ba lau bale. Ba ma saya teraga, e. Tola, hezo solu malö. Ba harus matörö sakali wagi döse wa bale ba mena malau gami siawa dani. Sindruhu, sindruhu da talifusö. Mawai wa gada lawena peni, ai sibu manö gada lawena peni, wa ya ngadrö-ngadrö ena, molökhö börö, ebolo na sanowinia, lö sahori ba. Ah, lau, lau. Tawa sadö ba mawai gada ina Krisna. Ba mawai gada ina Zilisi si sabahe talu. Lau. Ba mawai nina Brian si sabahe talu. Ba e padö mawai gida mama mero si tobahe liduho. Ba fefu-fefu manö wöi esi no fao, ba esi lö fao. Dozi gisa modrongo duriadre ba zi ma'ökhö da, ba uowai manö ira ena fao ma sehat-sehat ita. Lau. E börö no ia gözinga radionia no tohare gade na peni. Ölö na sa tohare gade na peni. Oh, bala bana lagi tohare dania banu masalah ini manö bana tohare gidania mamar manö sawagu. Lau. Oke, balik ke si manö. Hadia lagu sinohona gu khöda kawan. Ah, lagu sinola hanai ge bada so, yo bada motor Avanza manö dania talifusö heisa. Ah, ba tola, tola. Poita ba da'ö dania. Tola. Tola manö. Oke, saohagölö ya howu. Saohagölö talifusö ya howu. Mena fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, khö ndra talifusöda, böi mitelefon ita ba nomoro WA, talifusö mitelefon manö ita ba nomoro biasa. Ba numero 0811 2520 962 talifusö ba da'ö so ya lai böi manhulu. Na sehat-sehat manö talifusöda böi manhulu da. Na, tatu manö, tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda Nyonya Zebua göi, selamat siang, Kak, moroi ba Ziboga, lau bale, Alon, moteu ba khö Maika. Lau hezo so khömi andre talifusö. Ena'ö lö hadia-hadia ia, heŵa'ae na moteu da'ö manö ni'andröda saohagölö, ena'ö lö hadia ia salua khöda talifusö. Sanö göi so talifusöda, haniha da'a. Aga baga me fudenia da, habe na falukha ndra'aga iwa, lau bale ya sa atö khala-khala ila talifusö ba terara dödömu. Lau tatema ta lö ba halo ya howu. Ya howu kayos. Ya howu talifusö heisa duriada. Ya, turia sisökhi ba kayos. Turia sisökhi ba tanda saohagölö hezo moroi da. Oh, moroi khö dalifusöda gomu sudah. Aina, hana wena to ares ba domons. No are rau dogo kayo se. Lö hadia-hadia ia saba. Sabana ba to di no gagu saya da. Aina. Saya da, ma. Ah, to ma'ifu talifusö. Oh. Lau bale. Amaedola kalö. Ya, iya hö talifusö. Ah, imane ba gamaedola zatua go ba kayos. Doro khö si doro, nau ila doro. Ya, ya. Use so uli so hunö mbowo. Ah, jadi suania da, si da tahalö khö dahania ia, si tamangai si mo ko dani ha. Lau. Ah, da'ö si tola tahalö ia si sökhi, si lö sökhi ba taröi fu wei. Taröi talifusö, böi ta'ohe khöda hö. Ah, da'ö hu, da'ö wan, apa lagu ya. Ah, tola u, ba, isi do mai keluarga. Tola talifusö na ba tebai, hezo so da lumalö. Ah, si fo na ba ke khö kakao bale, ba RRI. Ba u'owai göi ndra'aga ugugu so ba zere, suwa ba suwayadu. Ah, ba u'owai göi so kakagani, ya, no isengo ita boga hana teme ka bongi, ba so göi kaka ina Nofa ba si situasi ada. Ah, jadi so göi kaka ina Girvan ba abang ama Pardan ba uluga aku. Ba uwai göi so wane gasani mi göi nomor ba jumlah ya. Ya, ya. Ah, ba so manö gidaga ba uwai bale ba pasa ama lidada ya. Bereresor ma gidaga tu. Lau. Ah, jadi, uwai menda, tapi hari kedua itu lah, uwai kau, mana tapi, kui semua kabun migino ada, mana tu jara-jara doi ra. Tapi waktunya gue kan. Lau. Ah, tadi itu, kusi. Mani tema'ifu ya howu kai. Lau bale saohagölö ya howu. Menu fao ba acara ni'omasi'öda andre. Senenge talifusöda Kawan Bernyanyi ya howu ka moroi ba Dumai Riau da'a e, böi olifu manga siang lau bale talifusö saohagölö e Kawan Bernyanyi. Ya ena'ö sehat-sehat manö ndra'ugö ba da'ö göi. So talifusöda Eferi Sendoro. Ena'ö sehat-sehat manö göi talifusöda andre. Mister Zebua, ye'e futa khöda lagu Niha Hili wa göi zinunö ni'andrö dalifusöda andre. Lö i'andrö tanö bö'ö, ha si'ai Niha Hili. Lau, saohagölö Mas Pon, Halawa göi ya howu manö e. Nah, tatu manö, so nasa dalifusöda Frans Delau, heisa duriada Murni Zaluhu, Alex Muhammad, Perlina Zai göi, ba sanö göi Lina Yuli, Widya Zebua, Sulung Za'usö, Kaka Sulung, Abang Sulung, heisa manö duriada ya howu, be khöda zinunö, ena'ö terara dödöda ba zi talulo andre talifusö lau bale, ha sambalö tabe'e sa'ae da'ö. Tatema sambötö wa telefon ra banua da'e, haiwa dödönia dania. Halo ya howu. Halo, Kak. Hai, ya howu talifusö hezo moroi da? Moroi ba Hetalu. Moroi ba Hetalu, haniha takaoni khigu? Ada, Kak. Haniha takaoni? Ama Priska Bate'e. Ama Priska Bate'e, lau ba talifusö Ama Priska. Haiwa ba da'ö moroi Siraya. Ya, karena murid-murid murid ke ba ilang di deu. Asa ba gamaedola gorek. Lau talifusö haiwa. Au hanoro ni lulu bahea, au hanoro ni lulu so. Ya, ya. Alif sefa daya-daya, hulu sefa hulu. Sindruhu. Eluahania da'ö, Kak. Terus ina sar-sar dödöda. Ya, ya. Manö bekai ba, manö moroi ke ma ya'ahowu. Saohagölö e, ya'ahowu Ama Priska. Ena'ö sehat-sehat manö talifusöda Ama Priska. Ba böi göi farere tabe fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, simane da'ö göi, tatohugö nasa so Bapa Ama Baza Gulö. He Ka, hadia tola ufuli do tola imane amaedo lagu, moroi khöda zumangeda eluahania, na ta'omasi'ö niha ba i'omasi'ö göi ita awai kae. Lau bale saohagölö, ga'ada Ama Baza da mege. Ite tenasa Yanti Laia, ya'ahowu Ka, hadia duria Ka, böi olifu manga Kaka he. Lau bale asambalö sa'ae da'ö talifusö. Ba ginötö wemanga ba manga ita, ba khöra talifusöda göi si puasa, ba ena'ö göi lajalankö manö ibadah puasara ba zi manga andre. Tabe göi khöra ginötö talifusö. Böi manuhulu mege ya'ahowu, ifa'ema göi ba ngawai khöra talifusö ba mbanua Ombalata Fabaliwa Alasa. Saohagölö talifusö. Mana fao ba acara ni'omasi'öda andre, Du Punya Anak Satu ya'ahowu, Feridu, haiwa göi, heisa manö duriada ba da'ö talifusö, ena'ö sehat-sehat manö ndra talifusöda. Nah, tatohugö nasa menerima telepon. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusö, hadia duriada? Sökhi. Duria sisökhi, tandrö saohagölö, hezo moroi da? Kaya sedang ngeluh gabung, Kak. Ya Arman moroi ba Idanö Gabung. Lau ya Arman, haiwa talifusö gamaedolania moroi sira'a ba Idanö Gabung? Imanete kae. Sondra ono lö hadöi, sondra ono ba lö hadöi, igo'ö li zatua. Lau, hata göi lohania da'ö? Ya'adia ni lala zi sökhi, lala ni ma tatua khöra. Ada ni saya kalau ke, kalau ni keluar, bagaimana? Lau. Bangun dengan saya pesaka. Lau, saohagölö e. Kamu apa mana tra, siapa mana ba ni dulu kai? Lau, lau, saohagölö. Lau manö Ka? Ya'ahowu. Nah, so nasa Mister Lucky, heisa duriada Mister Lucky göi, na sehat-sehat manö, saohagölö manö fao-fao ba acara ni'omasi'öda andre, Mutan göi, heisa duriada, Kaka Sulung mege no, Bang Nel göi, ba, simanö göi nasa so ba da'a Takdir Gulö, ena'ö sehat-sehat manö Takdir Gulö, Bang Jack göi, Bang Hulu. Ia Lingling, ia hesa manö duriada Bang Hulu. Ya'ahowu manö e. Tatu manö tabe nasa ginötö khöndra talifusöda nasa, so ba da'a talifusöda Carlos. Ia 27 fakhe iŵa'ö ba awena i'ila aslinia nihania ia da'a, lau bale tandrö manö saohagölö da talifusö e, la dadia khöda ba zi 27 fakhe andre. Sanö göi Pendeta F Hulu, ya'ahowu Pendeta F Hulu, me no fao ba acara andre. Ya'ahowu manö zi talulu e, Livia göi, ba Linduru, Bang Hulu mege no, aka, lau, saohagölö manö talifusö e, Yata göi, hesa duriada talifusöda Yata. Nah, mane tödögu wöi talifusö e, fatua lö tatohugö wöi wefaoda ba acara ni'omasi'öda andre, ha mena tabe si sambua sinunö so mege zi no taŵa'ö khöra talifusöda ba da'a heŵa'ö motor Avanza. E zinunönia, datafondrongo. Honda Ninja. Lau tabe nasa ginötö khöra talifusöda ba wefaoda ba acara ni'omasi'öda andre, no mege tafondrongo sambua sinunö si tobali fondrara dödöda ba acara Hadia Duria khöda Besta Lolo ba zi ma'ökhö iada'a na, ba tatu manö tabe ginötö nasa khö ndra talifusöda, so nasa ginötöda ambö töra mato 10 menit e talifusö e, wefaoda ba acara Hadia Duria andre. So talifusöda Feni Hulu, ya'ahowu Ka, wawain ra talifusö si so ba Gomo, si so ba Hili zi Lötö, ya'ahowu manö na he. So göi talifusöda Bang Hulu da moroi ba Riau. Hesa duriada moroi si so ba Riau. Ite göi Darman Zai göi, ya'ahowu Ka, ya'ahowu fefu mbanuada samondrongo acara Hadia Duria, ba simanö göi ndra talifusöda samondrongo ita ba zi talulu ba zi ma'ökhö iada'a na lau. Bale saohagölö manö e. Ite tenasa Indra Alfan Gulö, ya, Scorpio göi, hesa duriada talifusöda Scorpio. Esther Zebua, Lina Gulö, Dudu, Marco, salam moroi ba Sumbar, iya, moroi ba penggemar acara pilihan pendengar. Lau bale Marco, saohagölö Marco e. Bawagu kasar iwa ya'o mesra. Lau Fira Halawa göi, hesa manö duriada. Ena'ö sehat-sehat manö, Mas Pon Halawa. Iya Darman Zai. Tete nasa talifusöda Ombak, so göi Darisman Zai, ya'ahowu Kaka, ya'ahowu akhigu e. Hesa duriada nakhi Bang Ganteng göi. So göi Opung, hesa duriada talifusöda Opung da'a e. Rita Roslina, sanö göi awet muda Ka e, lau bale saohagölö, Bang Hulu. Miau gezangua, wara hada tawa, Jerni Zebua göi, Firman Bate'e, Julien Laia, Hans göi, hesa duriada Yaman Lahagu. Roy Martin Lase, Yoyo, so göi nasa Man, hania la sada Andrika Hulu göi, Bang Frans, Sadari Zega, Wawan. Nah, tatu manö ato nasa ndra talifusöda andre, Erni Telaumbanua, ya'ahowu Ka, futa khöda lagu ono, ge'e iŵa'e. Juli göi, hesa duriada talifusöda Juli. Ya'ahowu manö fefu ndra banuada. Amerika göi, haiwa ba da'a Ka. So göi foto mayua ba da'ami 2009, lau bale tandrö saohagölö fao e gudania takawila e. Zara göi Cintaku, hesa duriada Cintaku, Wati Ferida, ya'ahowu Suardin. Nah, tatu manö sanö göi Firman moroi ba Jakarta. Ya, simanö duriada nasa sehat e, Sulu göi moroi ba Padang, ya'ahowu Kaka, ya'ahowu talifusöda e, Akun Palsu göi moroi ba Riau. Na möi ada. Oh, moroi ba Ria da Ria, na möhalu da'a ya. So göi Ndraha, ya, Ndraha Amarta, ya'ahowu moroi ba Medan. Yuliana Laia göi, ya'ahowu Ka, hesa duria, turia sisökhi talifusöda Yuliana. Futa khöda lagu udöna-döna, lö udöna-döna, zi lako, tenga udöna-döna, lö udöna-döna. Setara göi ya'ahowu, Berniat, Aku Cinta Kamu, Fanya Salvadora. Ya'ahowu manö talifusö e. Tatohugö manema telefon ndra banuada. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu Yosi. Ya'ahowu talifusö, heza moroi da? Moroi ba Korem Sibolga da, ga'a Sökhi. Moroi ga'a? Ga'a Sökhi. Ga'a Sökhi. No fida ga'a Sökhi misira ba da'ö. Moroi ba Korem Sibolga. Oh, Korem Sibolga. Lau, haiwa gamaedolania? Aku masih tadi utara. Lau, lau. Itu dia dah ba Korem Sibolga. Oh, no fida ba da'ö sisa lau. Haiwa talifusö gamaedolada ga'a Sökhi? Mane, mane Ka, gamaedolada, wah. Haogö wehede salahi khögu. Haogö li salahi tihogu. Lau. Lö mau zatua ba hagö-hagö. Ya, ya. Lö fao zatua ba wekökökö. Sindruhu. Ada da'ö. Keduanya da'a ga medolagu ate. Lau. Na baga-baga wehededa ba niha, ba tola tefosumange wa'aurida. Ya, iya. Na lö isösi, he öbe khönia yaŵa ba niru kuli bawi. Bö'ae, tödöya alöu'a. Ya, iya. Akha luwa gö na sebali langu famunu. Ba hulö zi manila teluania, ya. Lau. Ba uhohe ba ngowaigu sa'e. Tola ha khö sei lumalö. Coba na ubade khö Kak Yosi pada wa teleponku. Lau. Pasu Bapak Pendeta ba samando. Pasu gega asa asu bazabu. Lau. Lu futa ba asa abu saate. Sindruhu, ana tadi. Ana na lö orma-roma iya, tapi tak keteru mana sedo iya. Ifondrongo basa ita kada sadre. Tabure Mesia iya moro ke dabale. Iwa manua hesa manua nahi. Eso zi sala zanö dan ya tulanya uraso. Lau. Lah tu ka ada ide no me ke ba. Oi. Lau. Ba tu ka ada Ina Gifan. Ba uwe ki sedutono göi si so ba Kidö. Anggota bandara milik Kidö. Lau. Ba sedono khögu si so ba Pekanbaru sisa. Anggota Polda Riau. Lau. Ba so göi io masi-masi'ö ku ni sebai luhu ni kue ke ia ina. Dani ba Badoro. Lau. Memang sa baru di dalam reno bercerita sahabat balik satu semana kabar seterusnya. Ore me i omasi ki tono atene calon menantu, tapi ya belum tentunya ya, ya na teng. Ya, iya. Mawa ke gadi ki ate. Eka ni tolonglah. Aku sukebe ba auri ka sasi ti mais balik. Ya, iya. Bisa hingga pataro-taro si mane da'ö sa. La bahula si mane da'ö ba ngowaigu ya. Lau. Ngowai ka fefu, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusö. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö khöra banuada fefu göi, tabe manasa ginötö ba acara ni'omasi'öda andre. Izatö ya ibe faoda, ya sama sate ita tema telefone. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusö hezo moroi da? Oh, moroi ba Desa Saewe data. Desa Saewe, haniha takaoni högö? Ina Erlin Lase. Ina Erlin. Lau, haiwa Ina Erlin? Ina, kami dola gatua, kata tilo me, dan anak atu le, boronya, abis keler aga, guys. Lau, lau. Be manö khö dawa? Imane-mane wekau le, harita olifu ya gulinia. Aina, lau. Eluahania da kalau contohnya kan no tatolo nawöda ba suatu saat ba luka ita ba olifu ya sa'e. Ule gimana da weka tola mpae ma wangowai ma sa'e. Lau, ena alio tola manö basa. Coba nawa balik khö kaka, saohagölö me no angkat teleponku. Daripada wowe gira talifusöda si no fao mege ba acara Hadia Duria de. Wowe gi no mas jago Ama Erwin selagi muale, we da semangat ya. Lau. Ba fefu se dan nama-nama da bale tabe khöra kesempatan ya ho manö wa isi ka, Lau. Kurang ada zinuna waka. Ai na lö sai fakha manahi. So zi no tahu bale. Nama mege bada. Oke, kita mana ada wala gusona. Oke, Kak. Saohagölö. Saohagölö, ya'ahowu. Lau ya mira talifusö fefu, tatu manö tarugi wa'abe faoda ba acara ni'omasi'öda andre, börö ginötö da'ö sama bali ya ita. Ba beta busi dada talifusö so ginötö na sama hemolu be faoda ba acara ni'omasi'öda andre, hewa'ae tenga mahemolu ba so ba zi dua wongi. Ba uwe manita fefu, ya'ahowu.